Saygılı Gagauziyanın yaşayannarı, saygılı dostlar, 6 ay geeri biz, üç deputat Halk Topluşundan, Elena Karamit, Mihail Jelezoglu hem bän, Ekaterina Jekova, hep bölä çıktıydık sizin önünüzä da açıkladıydık niyetlerimizi, niyetimizi, taa doorusu sölemää, ani geldi vakıt, lääzım yazmaa ölä bir zakon, angısı ani koruyacek gagauz dilini hem dä verecek ölä kolaylıkları, angıları ani düzeceklär gözäl bir ortam gagauz dilindä bizim avtonomiyamızda. 6 aydan sora isteeriz sölemää, ani işledik. Buluştuk çoyu insannarlan, kimin ani canı acıyêr gagauz dili için. Çoyu geldi bizä kendi fikirlerinnän. Çoyu yazıcılardan, üüredicilerdän, okullardan, küülerdän, kasabalardan kablettik ki açık, gözäl, faydalı nasaatlar. O nasaatları, o fikirleri hepsini tombarlak masalarda açıkladık, topladık, düzdük. Da büün isteeriz sizä açıklamaa, ani biz, üç deputat, hazırız sizä sölemää, ani bu zakonun teksti artık hazır. Biz onu registraţiyadan geçirdik dün, büün dä çıktık açıklamaa bu zakonun baş niyetlerini hem dä baş işleri, angıları ani girdilär bu zakona. Ne soy niyet durêr, baş niyet bu zakonda? Biz ölä düşündük, zakonun adını bu takım kurduk: gagauz dilini taa geniştän kullanmak için. Ne düşüneriz yapmaa? Biz düşüneriz, ani herbir sferada Gagauziyanın yaşamasında gagauz dili lääzım kullanılsın. Angı davaları çözecek bu zakon, angısı yazıldı? Taa sık kullanmaa gagauz dilini cümlä çevresindä. Deyelim, devlet izmetçileri dä, okullarda, uşak başçalarında, başka sferalarda işleyän insannar taa çok lääzım gagauz dilini kendi işindä kullansınnar. Düşüneriz, ani teatrolar, GRT hem dä başka kurumnar, angıları ani devlettän para alêrlar, lääzım, devlettän dediynän, Gagauziyanın bücetindän para alêrlar, lääzım taa çok işleri gagauz dilindä çıkarsınnar. Bunnara deyni ayırı-ayırı işleri zakonumuzda yazdık. Düşündük, ani o kadar para, ne kadar lääzım olacek bu işleri kuvetlendirmää deyni, Gagauziyada kurulacek bir fond. O fondun adı olacek Gagauz dilini korumak fondu. Bu fondta, düşüneriz, ani bücetin gelirlerindän 2 proţenttän taa aşaa diil her yılın para lääzım verilsin. Bu paralarlan hepsi işleri, ne yazıldı zakonda, ne dä taa yazılacek. Çünkü bilersiniz, ani açık dartışmalar geçecek, taa ekleyecez. Biz ölä düşündük, ani ne verer bu zakon. Bu zakon bizim esabımıza görä hem büük işi yapacek, olacek temel, gagauz dilindä olsun Gagauziyada bir ortam, neredä gagauz dili taa sık kullanılêr herbir uurda. Bu bir. İkincidä, bu zakon artık verecek kuvet gerçekleştirmää o fikirleri, angıları ani niyet olarak yattılar 23 yıl geeri o dokumentä, angısına görä bizim avtonomiyamız kuruldu. Bän isteerdim taa bir moment eklemää. Açan biz çekettiydik işlemää bu zakonnan, biz kendimizä belli ettik birkaç dava, angılarına dayanarak biz bu 6 ayın içindä işledik. İlkin, biz istedik konkret belli etmää hepsini işleri, angıları yapılacek, deyni bu zakon gerçektän işlesin. Biz düşündük, ani o konkret işlär lääzım kaplasın bütün yaşamanın türlü sferalarını bizim Gagauziyada. Ondan kaarä biz istedik zakonda açık belli etmää o insannarı, o organizaţiyaları, kim bu işleri yapacek adım-adım. Ondan kaarä, angı vakıtta bu işlär lääzım olsunnar. Dördüncü, ne soy finanslar hem neredän gelecek, deyni bu işlär yapılsın. Hem beşinci, bizim bakışımıza görä bu pek önemli, nicä kontrol edilecek, işlär mi bu zakon, ilerlär mi, olêr mı ne soysa faydalı adımnar, osa zakon çıktı da hepsi durêr erindä mi? Biz söledik, ani türlü sferalar biz isteeriz bu zakon kaplasın. O üzerä çekedecäm ilk sferadan, üüretim hem kultura sferasından. Pek islää olaceydı, hem dual olarak ölä dä lääzımdı olsun, ani en ilkin uşaklar ana dilini işitsinnär kendi aylelerindä. Ama ne yazık ki, biz göreriz, ani şansora diil kasabalarda salt, ama küülerdä dä analar, genç bobalar kendi uşaklarını ana dilinä üüretmeerlär. O üzerä biz düşündük, ani uşak başçalarında lääzım olacek yapılsın te bölä adımnar. İlk adım: uşak başçalarının öndericileri lääzım olacek kendi uşak başçasında düzsünnär ölä bir ortam, ani uşak, bilmesä dä dili, uşak başçasına geldiynän 4 yılın içindä başlasın bu dili annamaa hem kendi fikirlerini göstermää. Nicä bu var nicä olsun? Uşak açtıynan uşak başçasının kapusunu, lääzım işitsin bir selämneşmä gagauz dilindä. Da bütün günün uzunnuunda, alêrız bir tarafa zanätiyalar, angıları olêr orada, kalan vakıt bütün personal, angısı işleer uşak başçasında, lääzım olacek uşaklarlan lafetsin gagauz dilindä. Oturunuz, geçiniz masaya, alın elinizä kiyatları, alın saa elinizä kaşıkları, yardım, hazırlanêrız yatmaa, uyumaa, kalkêrız, oynêrız. Bu işlär hepsi lääzım olsun gagauz dilindä, deyni uşak zorlanmadan, kolay-kolay kabletsin bu dili, bu kompetenţiyayı kendisindä oluştursun. Ondan kaarä biz düşüneriz, ani uşak başçasında bir predmet, изобразительное искусство, lääzım gagauz dilindä götürülsün. Biraz genişletmää zanätiyalarda da gagauz dilin rolunu, payını. Multfilm, çizgi filmlär lääzım olacek her gün uşak başçalarında gagauz dilindä uşaklara gösterilsin. Neredän alınacek o çizgi filmlär, benim kollegalarım biraz taa sora annadaceklar. 50% o meropriyatiyalardan, angıları geçecek uşak başçalarında, lääzım gagauz dilindä geçsin. Bitirdiynän uşak başçasını, herbir uşaa doldurulacek bir yaprak, angısında belli edilecek, angı uurda bulunêr bu uşakta gagauz dilin kompetenţiyası. Ama pek isteerim bunu islää annasın hepsi. Biz kontrol edecez diil uşaa. Biz bakacez, nicä işledi uşak başçası, düzäbildi mi o ortamı, yapabildi mi o hepsini, ne teklif eder onnara bu zakon. Eer onnar hepsini yaptıysalar, uşak gösterecek gözäl başarılar. Şkolaya da olacek hazırlıklı. Predmet изобразительное искусство uşak başçalarında lääzım olacek gagauz dilindä başlasın üürenilmää 2019-cu, 2020-ci üürenmäk yılından. Şkolalarda. Ne biz düşüneriz, ani lääzım yapmaa şkolalarda? Biz teklif ederiz birkaç predmet. Onnarın içindän ikisini düşüneriz, ani herbir şkola ayıracek da gagauz dilindä götürecek. Ne o predmetlär? Üürenmäk planından физическое воспитание, музыкальное воспитание, технологическое воспитание и изобразительное искусство. İsteerim hepsi annasın, küçük klaslarda, birinci klastan dördüncü klasadak. Herbir şkola ayırêr bu predmetlerdän ikisini, da onnarı uşaklara küçük klaslarda gagauz dilindä götürer. Bu predmetlär gagauz dilindä götürülmää başlayacek 2019-cu, 2020-ci üürenmäk yılında birinci klastan. Etaplara görä. Kim hazırlayacek hepsini, ne lääzım, bunun için dä bän annadacam. Meropriyatiyanın 40%-i, nicä dä uşak başçalarında, orada biz 50 söledik, burada 40% lääzım olacek gagauz dilindä geçsin. Deyni genişlensin genä dä dilin kullanmak sferası. Bu şansora önümüzdä 2018-ci, 2019-cu yılda lääzım olacek çeketsin gerçekleşmää. Bundan kaarä biz düşüneriz, ani Komrat devlet universiteti lääzım olacek düzsün maasuz çalışmak grupalarını, angılarına girecek Komrat devlet universitetin izmetçileri hem girecek o üüredicilär, angılar bu predmetleri, ani bän söledim birazçık taa yukarıda, şkolalarda şansora diil bir yıl götürerlär. Ne yapacek bu grupa? Onnar çevireceklär gagauz dilinä bu dört predmetin metodikasını, nicä bu predmetleri metodikaya görä dooru götürmää. Bu predmetlerin metodikaları lääzım onun için, ani ilkin te o üüredicileri, angılar şansora beki 5, 10, 20 yıl götürerlär bu predmetleri rus dilindä, hazırlamaa onnarı kurslarda bu predmetleri gagauz dilindä götürmää. O ilk. İkinci dä, o studentlär, angıları geleceklär universitedä, da orada üüreneceklär bu speţialnostlara, bu zanaatlara, nicä küçük klaslarda üüredici ya da terbiedici uşak başçalarında, bu dört predmeti şansora gagauz dilindä üürensin, hazırlıklı ileriyä dooru olsun. Biz düşüneriz, ani hepsini, bu grupaların çalışmasına finanslar bu fondtan, angısı için söledi Ekaterina Födorovna, ayırılacek. Biz düşüneriz taa, ani kiyatları, laflıkları, angılar lääzım olacek bu işi gerçekleştirmää deyni, lääzım olacek hazırlasın Bilim aaraştırma merkezi Mariya Maruneviçin adına. Burada da maasuz grupalar düzülecek. O grupalarda kiyatlar, laflıklar, sözlüklär gagauz dilinä çevirilecek, da o üüretmäk kiyatları tiparlandıktan sora şkolalara düşecek. Siz annarsınız, biz isteeriz hepsini hazırlık etapını ilkin yapmaa, da sora başlatmaa bu işi. Ani hiçbir sırada sölämeyelim, ani hazırlıksız bu işi çekettirdik. Kısacıktan taa isteerim sölemää onun için, ani bu fondtan genä para ayırılacek, çalışma grupaları işleyecek, kiyatlar çevirecek, düzecek, şkolalara etiştirecek. Deyni uyandırmaa haves gençlerdä ayırmaa ölä zanaatı, nicä gagauz dili hem literatura üüredicisi, biz teklif ederiz studentlerä, kim bu fakultettä üürenecek, kabul etsinnär taa bir stipendiya bizim fondumuzdan, angısı için biz söledik büün. O stipendiya olacek hep o kadar, ne kadar devlet stipendiyası. Çıkêr, ani studentlär ayırarsalar bu zanaatı, iki stipendiya kabul edeceklär. Bir devlettän, bir dä regional uurunda bizim bu fondumuza görä. Bundan kaarä bitirdiynän, eer bu genç insan istärsä işlemää şkolada ya da istärsä kalmaa da işlemää universitettä, 5 yılın uzunnuunda o kabul edecek iki oklad. Diil bir oklad, ama iki oklad, deyni havezi olsun kalmaa, işlemää hem üüretmää bu predmetleri gagauz dilindä. Biz düşüneriz, ani o üüredicilerä, angılar şkolada götürecek o predmetlerin ikisini, ani küçük klaslarda gagauz dilindä götürülecek, onnara, hem dä uşak başçalarında kim götürecek predmeti изобразительное искусство, lääzım olacek üz katına ödensin o saat, iki o kadar ödensin o saat, angısını o götürer gagauz dilindä. Bundan kaarä hepsinä üüredicilerä, deyni göstermää önemliini gagauz dilinin bizim territoriyamızda, ödenecek 50% taa zeedä para kendi çalışması için gagauz dili predmetini götürmäk için. Bän isteerim birkaç laf sölemää kısadan bizim kanon için, angısını biz hazırladık. İsteerim sölemää, ani bu kanon hazırlandı Konstituţiyaya görä, bizim ulojeniyaya görä, başka kanonnara görä, angılar işleer bizim avtonomiyada. İsteerim sölemää, ani büünkü gündä bizdä yok kanon, angısı derindän hem geniştän yardım eder bizim gagauz dilimiz işlesin. Bizdä büünkü gündä Gagauziyada var bir kanon Gagauziya territoriyanın dilinä korunması için, rusça «Закон о функционировании языков». Ama biz taa da söledik, ani bu kanon o derindän kullanmêêr bizim gagauz dilimizi. Biz o zaman söledik, ani herbir statyada bu kanonnarda yazılı, ani bizdä territoriya avtonomiyada işleer üç dil: rus dili, moldovan dili ya da gagauz dili. Biz o zaman söledik, açan yaptırdık ilkin bizim brifingi, ani bu laf, ani yazılı kanonda «ya da», o kullanmêêr gagauz dili o uurda, nicä lääzım olsun. Onuştan bizim bu kanonu, ani biz hazırladık, o olacek ilk kanon, angısı taa derindän, taa geniş o kaplêêr herbir sferayı, ani anda gagauz dili bizim büünkü gündä işlämeer, da lääzım işlesin. Birkaç laf söleyim, struktura bizim kanonda. Orada var 29 statya. O statyalarda taa çoyu kaplêêr herbir sferayı. O sferalar уже benim kollegalar уже söledi. Bän isteerim taa sölemää publik sferalar, angıları hep girdi o bizim kanonnara. Orada yazılı, ani halk topluşunda toplantılarında, bakannık komitetin toplantılarında lääzım olacek lafedilsin gagauz dilindä. Hem dä girdi orayı taa bir iş, ani te o bakannık komitetin izmetçileri, halk topluşunun izmetçileri, kim devlet işindä işleer, onnar lääzım, biz koyduk, angı uurda onnar lääzım bilsinnär gagauz dilini. Neçin biz koyduk o bizim kanona bu işi? Siz bilersiniz, oldu da bizdä tombarlak bir masa, biz neredä toplandırdık bizim insannarlan da orada bizä bizim anılmış insannar verdilär bir nasaat, ani gagauz dilimiz çeketsin işlemää, insan çeketsin lafetmää, da olsun bizdä taa yukarda bizim gagauz dilimiz. İlkin lääzım çeketsin lafetmää Halk Topluşunun deputatları, Bakannık komitetin izmetçileri. Da biz bu nasaatı orada işittirdik. Da biz bu işi koyduk kanonun yanında, yazdık, ani Halk Topluşunun toplantıları, Bakannık komitetinin toplantıları lääzım olacek yavaş-yavaş geçirilsin gagauz dilinä, ani laf etsin taa çok gagauz dilindä. Siz görersiniz, ani biz Halk Topluşunda yavaş-yavaş savaşêrız uje gagauz dilindä laf etmää. Da sanêrım, ani bu iş taa genişlenecek, da insan, isteerim sölemää, ani buna kayıl. Taa bir iş isteerim sölemää, ani bizim kanonda yazıldı, ani te insannar, kim ayırılêr Bakannık komitetindä, biz onu ancak Halk Topluşu koyêrız onu yönderici, onnar lääzım olaceklar bilsinnär gagauz dilini. Bän sanêrım, ani o dooru iş. Bu praktika var herbir avtonomiyalarda, var devletlerdä. Biz varınca Moldova kanonnara görä bakalım, ani orada koyulêr, ani kim isteer işlemää devlet işindä, o lääzım bilsin devlet dilini. O, sanêrım, ani dooru. Onuştan biz koyduk bizim bu kanona bu iş, ani o adam, ani biz ayıracez, o lääzım olacek bilsin o gagauz dilini. Bizim bu kanonda taa koyduk, ani bizim dil taa işlesin, ayırılacek bir programa, ani genişletmää bizim dilimizi. O programa hazırlanacek Bakannık komitetindä, verilecek Halk Topluşuna, biz onu kabledecez. O programaya görä verilecek, tä uje sölenildi, ani para. Da ani o programayı biz çıkaralım yavaş-yavaş başa. Bän ilerletmää isteerim açıklamalarımızı bu takım neetlän, ani duydunuz, üçümüz dä söleeriz, söledik tä o zaman yarım yıl geeri, şindi dä söleeriz, ani bizim zakonumuzun baş neeti kurmaa ölä bir ortam, ani Gagauziyanın yaşamasında ne kadar varınca taa sık kullanılsın gagauz dili. Onun için biz göreriz, ani Gagauziya radio televizionunun gücü lääzım kullanılsın taa geniştän, da Gagauziya radio televizionunun programalarında taa sık işidilsin gagauz dili. Buna görä belli bir yazı yazdık, konkret bir yazı. Ani 60%-tän taa iisik yok nasıl programalı olsunnar diil bu dildä. Gagauz dilindä en azından, taa doorusu sölemää, 60% lääzım olsun gagauz dilindä. Ölä düşüneriz, ani yayınnattırmaa taa çok gagauz dilinä deyni lääzım o reklamalar, angıları, ani soţial uurunda mı, ya da, bekim, paralı reklamalar, o kurumnarı, kim, ani yaşêêr, işleer Gagauziyada. GRT lääzım ayırı tarifleri versin, da bu tariflär gagauz dilindä erleştirmää deyni reklamayı GRT-da lääzım olsunnar 50% taa düşük, ne kadar başka reklama için. Deyelim, başka dillerdä 100% sıydı, o zaman gagauz dilindä 50% taa düşük olsun bu reklamanın paası. Gagauz ofiţial yortularında, deyelim, Kasım, Gagauziya avtonomiyanın kurulması, Hederlez ya da başka yortular, gagauz dilin yortusu. Düşüneriz, ani bu yortular, bu yortuların içindeki tekstleri, sţenariyleri, başkaları lääzım mutlak olsunnar 60% gagauz dilindä. Bu işleri taa kolay olsun yapmaa deyni, biz düşüneriz, ani uşaklar, Lena Födorovna dedi, uşak başçalarında multfilmleri lääzım olacek baksınnar. Bunnarı kim yapacek? Bunnarı Gagauziya radio televizionu hazırlayacek, çevirmeklär yapılacek. Ama Gagauziya radio televizionunun bücetinä bu fondtan, ani kurulêr bizim zakonumuza görä fond, bu fondtan ayırı para verilecek, ki orada insannar bu işleri paraylan yapsınnar, hem dä üüsek kaliteli orada çıkartsınnar. Biz ölä düşüneriz, ani teatrolar, ani var Gagauziyada, iki teatromuz var. Bu teatroların baş neetleriydi o zaman da taa kurulduunun, Milli teatro Çadırda kurulduydu 20 yıl geeri, onun için, ani gagauz dilinä taa derindän bir bakış ya da ortam kurmaa. Biz düşündük, bizim zakonumuzda maasuz neetleri koyduk, hem dä para buna verilecek. Ani iki teatro, ani var Gagauziyada, her yılın kabletsinnär para bizim fondumuzdan, bu fondtan, ayırılsın onnara para koymaa birär spektakli sade gagauz dilindä. Ama birär spektakli mutlak koyaceklar, ona deyni para buradan verilecek. Bu bir. İkinci, biz bu zakonda yazdık, ani herbir teatr herbir küüdä dört spektakl gösterecek bir yılda. Deyelim, bir küü, bir yılın içindä küüyün yaşayannarı, hem uşaklar, hem büüklär parasız dört spektakli görecekler. Nasıl bu olacek? İki teatr gösterecek. Neredän teatrlar alaceklar para transportlan etişmää o küülerä? Bunu da hep bizim fondumuzdan bu kurumnara, teatr kurumnarına para ayırılınacek. Biz düşüneriz, ani teatroda işleyän insannar yıl-yıldan, açan 20-25 yıl geeri ilk sıra lafedildiydi Kişinövda, ani lääzım gagauzlara yardım etmää da onnarda teatr olsun. İlk sıra orada rejissörları, aktörları hazırladıydılar. O zaman istedilär Kişinövdan, ki gagauzlarda olsun teatr. Büün gördük, ani teatroda aktör yok, uzmannar giderlär, çünkü onnarın paraları, aylık paraları pek düşük. Taa doorusu sölemää, olmalı hepsindän düşük. Biz ölä düşündük, ani 100% aylık parasına lääzım mutlak eklemää o insannara, kim ani teatrolarda işleer. Orada çok insan diil. Ama büün vermärseydik para, koruyamayacez gagauz dilini, teatrolarda yaşadamayacez. Onun için 100% taa çok kabledecek teatro işçileri. Biz düşündük, ani teatrolar gagauz dilindä koysunnar spektakllerini deyni, onnara lääzım dramaturgiya da olsun gagauz dilindä. Neredän onu almaa? Büün gagauz dilindä yazıcılar yazmêêrlar pyesaları. Ya da yazêrlar, var öleleri dä, saa olsunnar, Todur Zanet, başkaları da, Todur Marinoglu, ama siirek çıkêr bu pyesalar. Teatroların olsun kolaylıı almaa deyni da gagauz dilindä koymaa pyesaları, görersiniz, bizä lääzım olacek taa çok pyesa. Biz düşündük, ani Kultura bakannıı Gagauziyada kuracek ölä bir fond, angısının adı olacek fond deyelim. Fond dedik biz ona zakonda, ama onun taa çok adı bölä arhiv olarak kullanmaa. Arhiv, dramaturgiya arhivini toplamaa deyni. Kultura bakannıı yapacek yarışları, neredä ani toplanacek o insannarın yazıları, kim ani gagauz dilindä yarattı pyesa, kim yarattı gagauz dilindä başka türlü işleri, onnar hepsi paraylan ödenecekler da yardımcı olaceklar teatrolara repertuarlarını kurmaa. Sölenildi, ani biz isteeriz ortamda, bizim yortularımızda taa çok ötsün, işidilsin gagauz sesi, ötsün gagauz muzıkası. Biz düşündük, ani bizim zakonumuza görä lääzım kurulsun bir da fond muzıka yaratmalarına deyni. Genä ölä arhiv olarak. Kim kullanacek bunu, kim kuracek onun işini? Elbetki, Kultura bakannıı Gagauziyada. Nasıl işleyecek bu fond? Bu fonda ne kadar varsa da kompozitor, kim isteer yazmaa kendi yaratmalarını, uşaklara deyni türkülär, küçük okul için, uşak başçası için ya da büüklär için, biz düşüneriz, ani onnara hepsinä belli bir polojeniya görä lääzım para verilsin da bu takım, bu muzıka zenginnik fondu lääzım kurulsun Gagauziyada, bu bir. İkinci dä, o lääzım onlayn açık olsun herkezinä, kim ani küüdän, kasabadan, işlärsäydi kultura evindä, okulda ya da uşak başçasında, kolaylıklan girip tä oradan kendisinä alsın da kendi yortusuna hazırlayanan kullansın bu gagauz devlet parasınnan yaratılan işleri. Biz düşüneriz, ani mutlak lääzım olsun bir, taa ilerdän vardı bu fikir, gözäl, bunu söledi bizä çoyu, kim ani katıldı bizim işlememizä bu zakonda, lääzım eni türkülär çıksınnar. Onuştan biz düşüneriz, ani Kultura bakannıı lääzım mutlak yaratsın bir yarışma, neredä ayırılınacek her yılın bir eni gagauz türküsü. Nasıl onun adı olacek, biz kendi zakonumuzda yazdık. Var nasıl bunu taa geniştän açıklamaa, ama niyetimiz bu kadarcık. Her yılın olsun bir yarışma, neredä zeedelenecek gagauz dilindä türkülerin fondu. Söledim ne için. Yortularımızda taa sık kullanmaa deyni. Bu fondlar nasıl işleyeceklär? Bu fondların işlemesi için Kultura bakannıı cuvaplı olacek, para da fondtan verilecek. Taa bir fond düşündük, bu fond da olacek tematik materialların fondu. Ne o tematik materiallar? Dedik, ani uşaklar lääzım uşak başçalarında taa çok şiirleri gagauzça sölesinnär, başka işleri. Bunnarı nasıl var nicä yapmaa? Bunnarı var nasıl yapmaa büün uşak başçalarında sade olduynan o materiallar insannarın elindä. Material yokkana yok nasıl istämää insandan, sän uşaklara ver bu şiirleri. Onuştan biz düşüneriz, gördük tä, var çoyu Gagauziyada talantlı yazıcılar, angıları ani denerlär kendilerini dä, başarılı denerlär şiir yazmasında, literatura, proza yazmasında. Biz düşüneriz, ekledik bir ilk sefer, ani stsenariy yazmasında da, stsenariy yazmasında, yortuların stsenariylerindä düşüneriz genä teklif etmää te talantlı insannarı, kim ani teatrlarda işleer. Onnar uzman kendileri, onnar bilerlär, nesoy olêr stsenariy, onnar da var nasıl olaceklar pay alsınnar da kendi yaratmalarınnan zenginnetmää te fondu, angısının adı olacek fond, tematik materialların fondu. Kim kullanacek? Dediimiz gibi, herkezi, kimä lääzım olacek alıp da kurmaa, yapmaa bir yortu gagauz dilindä. Bu takım dört fond olacek bizim zakonumuza görä. Bu bizim kanon dooru işlesin, bu işi gözletecek Halk Topluşu. Ama cuvap verecek, ani onun kanon işlesin dooru, verecek bizim Bakannık Komiteti. Onuştan siz görersiniz, ani hem Halk Topluşu, hem Bakannık Komiteti baalı da lääzım olacek bir erdä yapsınnar ölä, ani bu kanon işlesin. Onuştan bän isteerim danışmaa, hem taa danışêrız da Halk Topluşunda bizim kollegalara, Bakannık Komitetindä, ani biz annayalım, ani bu kanon lääzım işlesin, annayalım, ani bizdä уже yok vakıt, ani bizim gagauz nesoy dil durêr durumda, bizdä yok vakıt başka beklemää. Da isteerim danışmaa insana, ani sölemää, ani bu bizim kanon, ani hazırladık, o gitmeer karşı bir dä dilä. Ne rus dilinä, ne moldovan dilinä, ne bulgar dilinä. Biz просто, biz isteeriz, ani bizim bu kanon yardım etsin bizä, ani bizim gagauz dili kaldırmaa o uura, angısında bulunêr büün rus dili dä, moldovan dili dä, bulgar dili dä. Da bän isteerim sölemää, ani o dillär, ölä baktıynan, halizdän durêrlar taa üüsek uurda, nekä bizim gagauz dil dä. Bizim gagauz dil bir dä sferada, ani angılarını biz söledik, kullanılmêêr nicä lääzım. Onuştan biz isteeriz, ani yavaş-yavaş, adım-adım, ani bu bizim bir kanon ölä yapmaa, ani birazcık o bizim dil yaklaşsın o dillerä. Onuştan bän isteerim, ani o insana danışmaa, başka halklara, bizim kardaşlar, kim çok yıllar bizimnän yaşêêr yakında, yanımızda, ani onnar olsunnar bizä kafadar bu iştä, onnar annasınnar, duysunnar da biz barabar bir erdä, biz sayêrız başka halkları, onnarın dillerini, onnarın kulturalarını. Bän sanêrım, ani biz barabar bir erdä iş yapacez, ani bu kanon işlesin nicä lääzım. Bir eklentim var. Bän isteerim, burada presa bulunêr. İsteerim herkezinä bizim adımızdan saa ol sölemää, ani buldunuz zamanınızı, buraya geldiniz. Biz danıştıydık hem dä istediydik, ani Gagauziya Radio Televizionu canlı yayında versin bu brifingimizi. Ama gördüm, ani canlı yayında vermeersiniz. Sölä mi, Andrey? Canlı yayın var mı? Şindi bu brifing gitmeer canlı yayında. Gitmeer, ölä mi? İspolkomu verersiniz canlı yayın. Şindi annadım. O zaman buradan bir teklifimiz var. Başardıynan brifingi biz hemen geldiynän verecez bütün, Saa olasınız. Bunu isteerdim sölemää buradan, ani bunu isteerdim buradan sölemää, ani saygılı GRT-dä işleyännär, biz üçümüz isteeriz, ani bu brifing, varsa nicä, yayına prime time vakıdında verilsin, hiç kesilmediynän, bütünnä baştan ayaadan. Saa olasınız.